Эс хал беза болча буранда кхийс хьан малаху. Салам алейкум. Дадик халча масна. Ваша хетар баркати халбе. Асфа делча тахана, хӀанз цу вӀашагӀкхийтта болаш бола нах дӀалелдеш дола хӀама, е орган легитимни яц, е орган харцахьа хержа орган я Совет тейпов яхар. Из къамаьл цхьаккха ора дийшо е доагӀаш къамаьл дац. Цхьаккха ора. ХӀана аьлча, цу Абадиев Идриса ший гӀулакх даьдар, бакъдар аьлча. Ӏаьдало вайна помещени ца йолча, моттиг ца йолча, ший коа из мероприяти хьаяйта, из мероприяти организовать даь, моттиг яь, гӀулакх даь дӀавахавар из Идрис. ТӀаккха из мел долаш дола хӀама, цун дух, цу хӀаман дух деррига шийна ховш а, цо из къамаьл деш хилча, вӀаштӀехьа къамаьл дац. Нийса къамаьл дац. Къамаьл доагӀаш къамаьл дац цо даьр. Ер хӀара тайпано ший представитель делегировать даь, моттиг яь. Ши бӀаь кхоачаш итт тайпа дар цига. Эзар сага кхаччалца нах бар цига. Хоза, безаме, дика мероприяти яр уж. ВаллахӀи, цхьан саго ала хӀама доацаш. ТӀаккха цу мо хьадаьш долча хӀамах, вай хьадаь долча хоза хӀамах, из хӀама нийса дац, из хӀама харцахьа даь хӀама да, моттиг я яхаш хилча, со цу сагах кхетац. Цу саго леладечох кхетац, е кхетаргвац. Цудухьа из къамаьл да, харцахьа къамаьл да. Нагахь санна саггара гӀалат даьнна дале, барах вувцар, малсаг вувцар, кхывар вувцар, саггара гӀалат даьнна дале, нагахь ший къаман барт бе воалле, къаман хӀама тоаде воалле, цу саго шортига хьавена моттиг, Дала, укх меттиге харц вар хьо, укх меттиге нийса вацар хьо, моттиг яр хьо. Узком своем кругу из моттиг дӀанийсъяь, моттиг тоаяь. Къаман барт бе гӀерташ вола саг, сона иштта хет. Нагахь ший къаман барт бе гӀерташ вале, из да интернета чу ца дувцаш, из айдаьр ца дувцаш, моттиг ца ювцаш, хьавена, из хӀама къоастадаь, нийсдаь, моттиг яь, дӀаваха йиш йолаш ва из Идрис, ва цун цу новкъостий ба, хабараш ба. Да, гӀазкхаша оал, чтобы реализовать себя, площадка какая-то нужна. Из площадка укхаза йолаш я-кх хьашт мел. Хьашт мел йолаш я-кх из площадка укхаза. Цхьан саго укхаза цӀаккха, сона хьахетаргахьа, цо эггара дукха а дувц къамаьл. Цхьан саго цунна ограничить даь дац. Цунна ала безам болаш дола хӀама, де безам болаш дола хӀама, моттиг укхаза хьае йиш йолаш ва-кх из. Тхьовра укхаза яр организацеш, кхы халча новкъа яц, из яц. Нагахь санна къаман хӀама вай нийсде доахке, къаман хӀама дӀадахьа доахке, вай барт бе доахке, из организацеш кхы эшаш яц. Абсолютно эшаш яц организацеш. Организацеш солидни йолаш, дика йолаш, укхаза организацеш йолаш я. Къаман гӀулакх де безам болаш вар, къаман аьттув бе безам болаш вар дӀаувл а этта, моттиг а этта, малсага, кхычарна гӀулакха хьалхабаьнна лелаш бола наха дӀаувл а этта, цунца дукха дӀадахьа деза, ший къаман хӀама лораде воалле, ший къаман хӀама тоаде воалле, ший къаман хӀама дӀадахьа воалле. Сона иштта хет. Аз цу Идрисага аргдар, цу доагӀаш дола къамаьлаш ма де. ХӀаьта укх организаци, укх Совет тейпан хӀама мича беза из тохабалара, мича беза из гӀортара, укх ара хӀама лохлургдац. ХӀана аьлча Даьла ший дар. Къаман гӀулакха арабаьнна лелаш нах ба. Къаман гӀулакха тхо депутаташ да яхар, цу гӀулакха арадаьнна лелаш дола нах, тхо укх Совет тейпан ца да. ХӀанз чакхдаь оаха дилар хӀара фуд? Тхо цу гӀулакха арадаьнна лелаш дола кагий нах депутаташ да яхаш бола нах. Юрташка дӀа-хьа а даха, моттиг а яь, тхоай позици разъяснить деш. ХӀаьта из никъ харцахьа болга, къаман барт бохабеш дола хӀама харцахьа долга, моттиг долга, ца доагӀалга, уж хӀамаш дувца ца доагӀалга. Из наха дӀахайтар да тхоашта вӀаштӀехьа доаллаш тайпа. Моттиг егги, Дала аьнна дале. ЧӀоагӀа ца эшаш хӀамаш да ераш. Уж мо да хӀамаш леладара 92 году вай къаман хьадаьр ма хой вайна. Вай къам хӀалакдайтар вай из моттигаш лелаяра. Из ха декхар ба уж тахан, уж къамаьлаш дувцаш багӀаш кагий нах, из ха декхар ба уж. Даьннача гӀалатах цепляться ца деш, моттиг ца лелаеш. Наоборот, барт хургболаш да, хӀама дӀагӀоргдолаш да, хӀама леладе деза цар. Сона харцахьа хет тахан цар леладеш дола хӀама. ЧӀоагӀа харцахьа хет сона, Ӏаламат. Вай ер республика хьаеча хана, цу юкъе хинна ва со, цу юкъе лийнна ва со. Сайна из дӀакхоачаш да хӀама, Даьла мурада хов вац. Даьла ва со цу гӀулакха. Цу хана вай аьттехьара вай республика езаш саг вацар, аьрдехьара вай республика езаш саг вацар. Цу лакхе, Ӏаламате, чӀоагӀа дезаш хӀама дацар абсолютно. Вай къонахий санна барт а долаш, моттиг а йолаш, цхьа цӀе хьалаьца, вай дӀаоттарагӀа, вай паччахьалкхе Дала хьакхеллар, цу Дала ший новкъостал даьд. Цудухьа из хӀама цу хана лийннача наьха, из моттиг, из тахан вай паччахьалкхе хилар, укх хӀаман хам бе беза, гӀалгӀа ва яхаш ва саго. Хам бе беза, хам бе безаш хӀама да ер. Лорае езаш хӀама я паччахьалкхе. Тахан Мусас аьннача тайпара, действительно, вай лаьтташ дехьа дӀа а даьха, сехьара дӀа а даьха, моттиг я, е паччахьалкхе йохае аьнна дӀадоладаь хӀама да. Вай мекара ца хуле, вай улхуг хьожаш ца хуле, вай барта ца хуле, из цар хьадергда. Шоай букъ тӀа лелаш санна, дехьарчарна, сехьарчарна, цхьаболчарна центре новкъа да тахан вай паччахьалкхе йолаш. Цудухьа из моттиг лорае еза эггара хьалха. МоллагӀа хӀама ше вӀашагӀдоалалехьа, ше леладер фуд ховш, моттиг ховш. Къаман моттиг, эггара хьалха къаман моттиг лорае еза. Хила беза, хьабезаш ба болх моллагӀчо бой. 13 репрессированни наха юкъе, къамашта юкъе, из закон о реабилитации репрессированных народов хьакхеллар гӀалгӀай бахьан. ГӀалгӀай представитель бахьан. 13 къаман доагӀаш дола закон хьакхеллар вай бахьан. ХӀана хилар? Хьаькъал долаш, сабар долаш, денал долаш, уж хьалбаьнна нах хиларах хьакхеллар из. Из закон хьадалара вай аьттув ба тахан вай моттиг дӀахо яхар. Немций доккха къам деций? Немций доккха къам деций? Цу хана 2,5 миллиона бар немций. Децарий, Муса? Ай, да, около 2,5 миллионов бар немций. Немций ишта, да, ара. Ссылки у вас. Паччахьалкхе. А, в России. Я имею в виду, в России. В России, да, в Советском Союзе где-то 2,5 миллиона бар, ишта бар немций. Цу мел долча ара паччахьалкхе я цар, новкъостал, новкъостал я моттиг. Из долаш а царна Приволжье автономи хьае магар. А вай республика хьакхеллар. Цу хӀаманах хам бе ма безий. Цу наха доккхал де ма дезий. Уж мо нах хилар. Из моттиг хьавӀашагӀъяьлар. Малсаг, хала ма де, хала дале, сатоха деза. А то цхьаккха хӀаман внимание обращать ца деш, хьай болх дӀабахьа деза. Хьона тӀа нах ба шортта. Хьона тӀа къам да, тайпаш да. Хала ма де, уж хӀамаш дувцаш хила, бала яхаш. Хала дале, дийца хургда вай. Дувц цар, дийца цар, ца дийча бакъ дар чӀоагӀа. Хьа метта боагӀаре бакъ бар. Укхаза хьа а баьхка, шоана уллув хьа а этта, шоай болх хьаборе бакъ бар, дӀахо шоай къаман гӀулакх дӀадахьа безам ба. Хьа Дала аьттув боаккхалба. Сатоха. Малсаг сабар долаш, хьаькъал долаш, харцдераш денал долаш, мел долча хӀаман кийча волаш саг ва Малсаг. Я говорю это открыто. Мне импонирует вот его отношение, его организация, его отношение к людям. Сона импонирует даже саг ва Малсаг. Хьона Дала низ лулба, Малсаг. Вай Дала барт иштта йойла. Вай хӀанз дӀадахьа, цхьаккха саг теркал ца веш, къаман дӀаховргда, Дала аьннар, къам Ӏовралургдац. ХӀанз дуккханена дукха хӀамаш бӀаргадайра, кхийттаб. Мала малув хов, мичара доагӀа хов, ший мел дола хӀама хов. Цудухьа ма къам дӀакхийттаде аьнна хет сона. Оаха, как депутаты, тхо дӀа мел дахача моттиге, цу гӀулакха разъяснени ергья. Наха дӀахайтаргда, мала малув хайтаргда. Кхыдар де да. Дала барт иштта йойла вай. Дала аьттув боаккхалба дикача хӀаман.